тууларына кӧрӱгер, олордыҥ чырайы чырыштар табында, онтулу билдирет кунукчал алыста. Энем ошкош, энем ошкош. Кажайып келген таҥныҥ алдында Кайырлыктыҥ тууларына катап ла кӧрӱгер, олордыҥ јӱстеринде тамчылар, суучактар, кӧстӧҥ тамгандый баштардаҥ сызылар. Энемниҥ ыйы, энемниҥ ыйы. Кажайып келген таҥныҥ алдында Кайырлыктыҥ тууларына база ла кӧрӱгер, олордыҥ чырайлары кеен тымыкта, ойгорлык јаркынду, бийик тоомјыда. Энем ошкош, энем ошкош. Поэт Борис Укачинниҥ эземине. Бу ӱлгерди Лазарь Васильевич Кокышевтиҥ кокыр ӱлгерлик јолдыгыла баштап турум. Гениальный Укачин кефир ичип туратан, тен поэзия телкемин кӱӱнзелгендӱ керийтен. Кайырлыктыҥ јаражын Гомер чилеп јураган, кару јерин Тӧрӧлдиҥ кайдаҥ бери мактаган. Кокышевке моходо кокырладып туратан, карыгышка кирзе де, кӧкси ойлу јӱретен. Гамзатовтый талантту кемди бӱгӱн кайкаарыс, кайран Борис калапту, калык была алкаарыс.